مار دے عمران خان لتے اونی مار دے، بم باریں شروع تھی گن۔ کدو دے چو بم پھٹدے پن، کدو میزائل ڈھاندے پن، کدو ڈرون حملے تھیندے پن۔ اے پہلے عمران خان تہاکو آکھ دتا۔ ول بھی تساں جیرا نا اے نجائزی زیادتی کرنے پئے وے، تساں لوگ ولا بھی نہیں وے سپورٹ کرنے پئے۔ میرے حساب ہے تساں سپورٹ نہیں وے کرنے پئے۔ سپورٹ کرو آ تاں پورے پاکستان کو ایک دفعہ بند کر دیو آ۔ انہیں چوریں کو لہاؤ آ بھیں پڑو، چوکھے مٹھی بھر لوگ ہیں۔ اتنی لوگ کائنی۔ صرف اساں لوگ مقابلہ نہیں سے کرنے پئے۔ لہذا مہربانی کرو، ہن مسجد دے وچ بم پھٹدے کھڑن۔ اے جیڑیاں زیادتیاں تھیاں گئین، اساں مسلمان ہیں، بھیں پڑھ دینا نے۔ تساں کوشش کرو جیرا نا، سارے اپنی اپنی جاہ تے رڑو پٹو۔ اساں بھی کیمرے دے سامنے ناسے آندے، لیکن ہن مجبوراً آونا پے گئے۔ اے نہیں جو کوئی ساڈی پیٹ ہن بھکھا ہے تے اساں بس لنگھنے پئے ہیں تے تاں ہی اساں آنے، یا اپنی لالچ کو، کوئی لالچ کائنی، صرف جیرا نا اپنے ملک دی خاطر احساس تھیندے۔ شام فجر جلے خبراں سنڑدے ہیں، کہیں ویلے سائیں فلانے خسارے ساڈا ملک آ گئی، کہیں ویلے فلانے خسارے چ آ گئی، کہیں ویلے کیڑا خسارہ۔ تے شہباز شریف ودے 24 گھنٹے افتتاح کرنا ودے، پیو ڈاڈا مری جیرا پہلے والا پروجیکٹ ہن، توں انہاں تک پورا ایہو کر۔ توں پہلے دہشت گردی تے کنٹرول کر، پہلے توں مہنگائی تے کنٹرول کر۔ فجر کوٹ دی، شام کوٹ دی، عمران خان چور ہے۔ عمران خان گھڑی چوری کیتی ہے، جیڑی قانونی طریقے نال گھدی سی، ہر کہیں کو پتہ ہے پیا۔ عمران خان چوری گھڑی کرن ہے، گھڑی تاں کوئی اوقات کائنی، اہمیت کائنی عمران خان دی خاطر، اوندی پرسنالٹی دے خلاف ہے۔ انجھاں کئی گھڑیاں ساڈے خان کو پواون واسطے اساں جیہے غریب تیار ہیں، تے توں آتا دی گھڑی۔ مہربانی کر، توں دہشت گردی تے قابو کر۔ جیرا مسجد دے وچ دھماکہ کروائی نا، ساڈے حساب ہے توں ہی کروائی پئی، تیری حکومت ہے، تیری نگرانی ہے، تیری ذمہ واری ہے۔ اگر توں بھی اگر انہاں دا خیال نہ کریسیں تاں پچھے کون کریسی؟ جیڑا مسجد دے وچ اے کام تھینا پیا، اساں مسلمان ہیں، ساکو بہوں غصہ ہے، بہوں کاوڑ ہے، اور بیا کہیں تے کائنی، ساکو اپنی حکومت تے کاوڑ ہے، جیڑی اتنی نہیں خیال کرنی پئی۔ لہذا مہربانی کرو، اے دہشت گردی گھٹ کرو۔ مسجد دے وچ ولا انجا کوئی واقعہ تھیا نا، ہن اساں شہباز شریف تیرے گھر پہنچسوں، کیونکہ توں زیادتی کرانا بھی ساڈے دلیں نال کھیڈدا پئیں۔ اساں مسلمان ہیں، ساکوں نہ رزق دی لوڑ ہے، نہ بچیاں دی لوڑ ہے، کہیں شے دی لوڑ کائنی۔ اگر ولا مسجد وچ ایہو جیہاں کم تھیا تاں پچھے توں وی نہ روک سکسیں۔ ڈوجھی گالھ بئی وی میں تہاکوں آکھنا چاہناں، شہباز شریف دی حکومت کوں تے انہیں سارے جیرا نا او باندری دے منہ والا رانا ثناء اللہ کوں، اوکوں وی میں آکھنا چاہناں کہ اللہ دے قہر کے ڈر۔ فرعون وقت دے ہن، اجاں تک انہیں دیاں لاشاں شیشے اچ بند لاشن تھیاں۔ حالی تک انہیں کوئی تساں ڈیکھو چا تے ولا تساں اتھاؤں اپنی عبرت حاصل کرو، زیادتیاں نہ کرو۔ اے باندری دے منہ والا عمران خان دی سکیورٹی تساں ہٹینے ودے وے۔ ایہو کام تساں ارشد شریف نال کیتے، کیڈا نیک انسان ہے، اللہ اوکوں جنت وچ جا ڈیوے۔ بہوں، بہوں اچھا بندہ، بہوں۔ لیکن اے کہ تساں اوکوں وی مرا چھوڑے۔ تو عمران خان دی سکیورٹی ہٹا گھدی ہے، ولا ڈے واپسی کرو، نہ تاں عمران خان کوں ولا کچھ تھیا، کوئی مسئلہ تھیا، اساں پورا پاکستان پہنچسی تیڈے سر تے۔ شہباز شریف اتھاں تک پچھے رہن دی جا کائنی ملنی، کہیں جا تے وی تساں جتنی سیاست دان وی، اے نہیں جو ہک شہباز شریف، ہک شہباز شریف نہیں، زرداری وی، اوندے واسطے وی پیغام ہے، نواز شریف واسطے وی پیغام ہے، جتنی اے پارٹیاں ودن تھیاں، بیا ودی فضل الرحمان، ایک مولانا اساں نہیں سے آدھے، گناہ نہیں سے جانے، اے انتہائی بدتظیم بندہ ہے، جو ایندے منہ تے سنت رسول کھڑی ہے تے اساں زیادہ جیرا نا کچھ آکھ نہیں سکدے، لیکن جیرا ایندے اندروں بیٹھا ہویا شیطان ہے نا، اساں اوکوں آکھ سکدے ہیں، بہوں ہی بے غیرت شیطان ایندے اندروں بیٹھے تھیا، جو ایکوں احساس نہیں ہے نا، اوں ویلے 2، 3 روپے چڑھدے ہن، تاں توں دروگدا میں، دھرنے دینا میں، توں سارے کام کرنا میں، دلے گیری دا کردار ہی ادا کرنا رہ گئی۔ زرداری دی گال نواز شریف کو تے نواز شریف دی زرداری کو، تیں صرف ایہو کردار ادا کیتے، تیں کوئی دین دے بارے چنگا کام نہیں کیتا۔ اساں کدی نہیں ڈٹھا کدی توں دین دے بارے آدھا کھڑا ہوویں یا کشے دے بارے۔ ڈاڑھیاں تاں یہودی رکھا کھڑدن۔ اے توں ایک جیرا نا تیڈے اندروں بیٹھا ہویا جیرا شیطان ہے نا، اوکوں ذرا ایک جگہ، مسلمان بن، مسلمانیں والا کام کر۔ ساڈے جیڑے علماء ہن، طارق جمیل ہے، یا جتنی بھی ثاقب رضا ہے، اللہ انہاں کو دیر گاہ سلامت رکھے، اساں انہاں دی جتی اچ پانی پینے ہیں، علماء ہن، اساں انہاں دے ہتھ چمنے ہیں۔ باقی فضل الرحمان توں بڑا بے غیرت انسان، ایویں بزرگ ساکو آدھن دل نہیں آدا، بہرحال غصہ ہے ساکو، توں انتہائی درجے دا بے غیرت بندہ ایویں، جو ایہو کردار توں ادا کیتی بیٹھیں، جیویں جیو چینل والے کردار ادا کیتی بیٹھن۔ او اج مہنگائی دے بارے نہیں الویندے، اے جیڑے ظلم تھیندے پن انہاں دے بارے نہیں الویندے۔ فضل الرحمان اج توں بھی انہاں والی کار بیٹھیں تے نہیں الویندا۔ اوں ویلے تاں تک نانگ لڑدا، فجر شام وایا کھڑا میں، شیطان والیاں جنگاں اڈے نہیں۔ 16 ارب روپیہ ہووݨ دے باوجود 3 ارب بن بچائے وے، کتھاں کو تہاݙے پیو دی لاش خانے تے لا آئے وے۔ یا بھیں پڑو کچھ کیتا کیا ہی وے؟ ایک کرائی تاں مریم نواز دی سرجری وے، سرجری تے اتے کتنی خرچہ آسی؟ جو 2 کروڑ آیا ہوسی، 5 کروڑ آیا ہوسی، 35، 35 روپے وی تاں اتوں رکھے نے، او کوئی تھوڑے تاں کائنی۔ مزید اے ظلم کرن چھوڑ ݙے، ہن لوک اوکھے تھیندے آنے نہیں۔ بالکل ہن ڈانگاں چا کے اتھائیں تیرے گھر نہ پہنچ ونجن، پاکستان توں وانڈا کانی میں بیٹھا۔ بہرحال اساں جیڑے ساکو ݙیہدے بیٹھے وے دوست، مہربانی کر کے ساکو اگوں تے شیئر کرو، ایندے تک پیغام ساݙا پہنچاؤ سہی۔ تساں کم از کم آپ نہیں وے الویندے، ݙیہدے تے پئے وے، تو ساکو اگوں تے شیئر کرو، پرلے تک ساݙی ڳالھ ونڄے، تاکہ اساں آوݨ والا بیان کوئی بہتر طریقے نال انہاں کوئی ہو سڳدے، کوئی سمجھا سڳوں۔ لیکن ایہا میں ہک جیڑھی مثال ݙتی ہے تاں فرعون کنوں تساں حاصل کر گھنو۔ ٹھیک ہے، السلام علیکم۔